Un grant mandi a ducj. Maman a ducj. In considerazion di gnovis di cronache che a son saltadis fûr ta chescj dîs, ai ritignût une vore impuartant cirî di fâ une piçule riflession cun ducj vualtris su chê che e je la situazion de lenghe furlane in Friûl, te considerazion che a dimostrin di vê i furlans, ma ancje chei altris tai rapuarts ancje sociâi e publics, parcè che vin sintût chescj dîs che, par fâ dome dai esemplis, a somee che cheste aministrazion regjonâl Fedriga a vedi intenzion di condanâ a la irilevance, a la sostanziâl irilevance, chei che a doprin e a lavorin pe lenghe, pe la culture furlane, parcè che a zire vôs online che tai bants di concors publics adotâts de regjon a sarès l'intenzion di scancelâ completementri chês che a jerin lis prassis che a ricognossevin il valôr di chei che a continuin a doprâ il furlan normalmentri, tant che dutis chês altris lenghis, e sostanzialmentri a somearès che la novitât a je di viers la complete eliminazion di ogni agevolazion des valutazions des domandis relativis ai bants pa la partecipazion a chescj concors, sostanzialmentri nissune agevolazion, nissun jutori, nissune man par doprâ il furlan in Friûl. E je une situazion inspiegabile, parcè che la autonomie si fonde sul pluralisim di lenghe e discognossi chest e je un at une vore grâf, che al è no dome contrari a dutis lis normativis, ma a dimostre ancje la inesistente sensibilitât politiche su chestis cuestions di fonde no dome pai dirits de nestre int, ma ancje pe autonomie regjonâl stesse. Une altre notizie che mi à pardabon fat scaturî e je stade l'ostilitât che sui social à provocât une semplice interviste di une sportive che e à vint une gare a Tarvis, tal contest dai zûcs, insome, da lis garis invernâls, insome, chestis competizions internazionâls, dulà che, insome, cheste zovine, cheste atlete, cheste sportive, a si è permetude semplicementri di doprâ la sô lenghe, ven a stâ il ladin dolomitan, che tra l'altri al è nestri cusin. Al è nestri cusin. E po ben, chest al à provocât reazions une vore contrariadis in rêt, sui social. Eco. Il clime gjenerâl, no dome in politiche, al è simpri plui ostîl su chel che al è, disìn, il pluralisim di lenghe di cheste regjon, che e je une realtât storiche plurisecolâr, e che e je la fonde de dignitât di ducj i nestris popui. Da chest cantin di Europe, dulà che dutis lis grandis fameis di lenghe a si incuintrin e tal secul passât si son ancje scontradis, ma si spere che i timps a sedin definitivementri passâts par consentî une gnove sperance di cooperazion, tal ricognossiment mutuâl, insome, de dignitât di ducj. Eco, ma evidentementri sin une vore lontans di rivâ a chest obietîf. Nô tal nestri piçul ce podìno fâ par invertî chestis tendenzis? Prin di dut, fevelâ furlan simpri, ta ogni contest, ancje public e ancje formâl, cence nissune pôre e anzit cun braure di chê che e je la nestre identitât, la nestre stesse nature, parcè che doprâ la lenghe mari e je l'esercizi di un dirit di fonde de persone umane, ma no dome, disarès ancje di un dovê di rispiet ancje par dut il nestri popul e par ducj chei che a àn fat in maniere che nô ricevessin chest regâl che nus va a cualificâ e al va ancje a fondâ la nestre stesse identitât personâl e coletive, individuâl e ancje popolâr, clamìnle cussì. E une altre robe che si pues fâ, propit par chest periodi di Zenâr, inizi di Fevrâr, al è une vore util ricuardâlu, si pues simpri optâ pal insegnament dal furlan ta dutis lis scuelis de istruzion obligatorie, scomençant di chê da l'infanzie, parcè che al è fondamentâl cirî di trasmeti la lenghe ai nestris piçui, soredut te etât evolutive e tai contescj formatîfs, e no dome in famee, ma ancje tai contescj publics, formâi, che a son une vore impuartants par cirî di rinfuartî la sociolinguistiche dal furlan, che e je simpri plui debule. E al è un pericul di estinzion pa la lenghe furlane, magari cussì no, si scuen comuncue cirî di murî, se vin di murî, scombatint fin tal ultin e cirint di fâ il pussibil, ce che al è umanementri pussibil, par continuâ nonostant dut e ducj a rivendicâ ce che nus spiete semplicementri par dirit naturâl, e cirìn di, insome, vendi cjare la piel e cirìn di dâ plui fastidi pussibil a chei che a son i grancj nemîs, i grancj e potents nemîs antifurlans da la esistence stesse dal nestri popul. Se propit sin condanâts a la estinzion, cirìn almancul di murî scombatint e cirint di dâ almancul plui fastidi che al è pussibil, eco. E quindi chest video al è un video di reazion ponderade a chescj che a son li gnovis, li brutis gnovis, su chest clima simpri plui ostîl, cuintri dal Friûl e dal furlan, dal Friûl tant che realtât gjeografiche, storiche, di lenghe e di culture, ma in particolâr de lenghe furlane, in particolâr de sô dignitât di lenghe e in particolâr dal so ûs public e normalizât. Une altre robe che si pues fâ par cirî di invertî cheste tendince e je chê di impegnâsi individualmentri ta la formazion individuâl continue a ogni etât, ancje te lenghe furlane, e je une robe che e fâs une vore ben al cjâf, no dome dai fruts, ma ancje dai vecjos, si à di cirî simpri di alfabetizâsi te lenghe furlane e fâ il pussibil par imparâ, par esempli, ancje a scrivi, in maniere corete ancje te nestre lenghe. Se il Stât al à cirût di fâ di dut e di plui par tignî un popul intîr inalfabetizât, no alfabetizât te sô lenghe mari, nus tocje fâ il pussibil par comprâ dai libruts che a stan in sachete e che a costin mancul di 10 euros, par cirî di imparâ, par esempli, a scrivi par furlan, un tic di gramatiche, li nozions di fonde par cirî di no fâ ancje brute figure colte che si va a scrivilu il furlan. Scrivere in friulano, par chei che lu cognossin di mancul, o Scrivi par furlan, par chei che a son plui puriscj, a son doi libruts verementri biei che podês cjatâ comodamentri ancje online, e quindi cirêi di rispuindi a chestis provocazions par furlan, doprant il furlan e slargjant il furlan, par ricuardâ che fevelâ la nestre lenghe, la lenghe dal nestri popul, su la nestre tiare, al è sacrosant, al è sacrosant, e nissun al pues lamentâsi di une robe che prin di dut e je naturâl, naturâl, ma no dome, legâl, eco. Ancje se ai pôre che ta tancj ambients dal Stât talian l'estinzion dal furlan a risolvarès une vore di problemas, ma cheste e je une mentalitât sostanzialmentri ditatoriâl che a pratint di imponi une esclusive di lenghe che in nature o almancul te nature de nestre tiare no esist e si spere mai a esistarà. E continuini a scombati e a fâ il pussibil par tignî dûr. Salvareis lis vuestris animis cul tignî dûr. E je une citazion de Bibie par furlan, ancje lei par furlan, par esempli, e je une altre da li tantis robis che si pues fâ par tignî vive la lenghe, prin di dut tal nestri cjâf. Ecco. E ta la sperance che no dome il Stât, ma ancje la Glesie catoliche, o mi vignarès di dî la Glesie caotiche, si degni di ricognossi semplicementri l'esistent, che al varès di jessi il dirit naturâl e ven a stâi il dirit divin par la Glesie, dal nestri popul, fasint finalmentri bon un messâl furlan che al è in spiete verementri di masse timp, di aprovazion formâl di une CEI che e à adiriture votât cuintri, o che no è rivade a racuei un consens suficient par une aprovazion che a tarde incjemò a rivâ. Saressin tantis li robis di disi su chê che e je, insome, un element, un cantin fondamentâl par l'esistence stesse dal nestri popul. E forsit ancje nô o vin trascurât masse chest element ultimamentri, ma, disìn, chestis notiziis di cronache mi àn sburtât a tornâ a cjapâ une posizion clare su chestis cuestions, su chestis tematichis, par bati un colp, insome, fuart e si spere clâr su chês che a son problematichis ineludibilis, ancje se une vore grivis, pe pe vite stesse dal nestri Friûl e dal nestri popul furlan. E le ai fate ancje masse lungje, us domandi di condividi il plui pussibil chestis riflessions par tignî simpri alte l'atenzion di dute la nestre int, prin di dut su cui che o sin. Graciis e mandi.